ହ୍ୟାଲୋ, ହାଇ, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଭବାନୀପାଟଣା। ଆପଣମାନକେ ଫିର୍ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ମୋର୍ ଗୋଟେ ଫ୍ରେଶ୍ ନୂଆ ଭ୍ଲଗ୍‌କେ। ଆଉ ଯେନ୍ତିକି ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ମୋର୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ୱାକ୍‌ଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲାନା। ପାଖାପାଖି 8ରୁ 10,000 ଷ୍ଟେପ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରବାକେ ହେସି ମୋର୍ ଲାଗି। ଟିକେ ହେଲ୍ଥ କନସିୟସ୍ ହେଇଯାଇଛେଁ। ତ ଇଟା ଆମର୍ ମା ତାରିଣୀଙ୍କର୍ ମନ୍ଦିର୍ ଏ। ତାର୍ ପାଖେ ଲାଗିକରି ରହିଛେ ଆମର୍ ଭବାନୀପାଟଣାର ମହାଦେବଙ୍କର ମନ୍ଦିର୍, ଆଉ ସବୁ ସମସ୍ତଙ୍କର ଫେଭରେଟ୍ ଆଉ ଟିକେ ଫେମସ୍ ଆମର୍ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀ ରାଧାକୃଷ୍ଣଙ୍କର ମନ୍ଦିରଟା। ଏଟା ମେଡିକାଲ ଛକରୁ ନକଟିଗୁଡ଼ା ଯିବା ରାସ୍ତାରେ ପଡ଼୍ସି। ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ ଇ ଜାଗାକେ ଭଲସେ। ତ ମୋର ମର୍ଣ୍ଣିଂ ୱାକ୍ ସାରି ଦେଇଥିଲିନା ମୁଇଁ। ଆଉ ଏଟା ଘର ଲାଗି ଟିକେ ମାର୍କେଟିଂ କରିଦେଇ କରି ପଲେଇ ଆଇସି କି ଆଜି ଯେହେତୁ ମଣ୍ଡେ ଥିଲା ବଲେ କାଣା କାଣା ଭେଜ୍ ବନାମା। ଘର୍ ପହଞ୍ଚି ଗଲି ଏବେ ମୁଇଁ ଜଷ୍ଟ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଆଉ ଛତୁ ଟିକେ ଆଣିଥିଲି ବଲେ ଛତୁକେ ସାଇଜ୍‌ରେ କାଟି ଦେସି। ଆଉ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଆଉ ବି କିଛି ଏକ୍ସଟ୍ରା ଆଇଟମ୍ ଅଛେ, ଦେଖମା ଆସନ୍ କାଣା କାଣା କରୁଛେଁ। ଛତୁକେ ଭଲସେ କାଟଲା ପରେ ମ୍ୟାରିନେଟ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ରଖିଦେସି। ସେଟା ରୋଷେଇ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟଟା ମୋର୍ ମିସେସ୍ ହିଁ କରବେ। ବଟ୍ ଯେହେତୁ ମୁଇଁ ଟିକେ ଫ୍ରି ଥିଲି ବଲେ ଚଲୋ ମିସେସ୍‌କେ ଟିକେ ହେଲ୍ପ କରିଦେବାରଟା ଭଲ୍ ଏ ଭାବିକରି ସଦାବେଲେ ହେଲ୍ପ କରିଦେଇଥିସି। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଛତୁକେ ବଢ଼ିଆ ସେ କାଟଲା ପରେ ହଳଦୀ ପାଣିରେ ମ୍ୟାରିନେଟ୍, ଆଇ ମିନ୍, ଟିକେ ସେନେ କାଣା କି ଯଦି ବାଇଚାନ୍ସ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆ ଫ୍ୟାକ୍ଟେରିଆ ଥିବେ ସେଟା ସଫା ହେଇଯିବେ। ଆଉ କୁନ୍ଦୁରୁ ଆପଣଙ୍କର ଭାଷାରେ କାଣା କହେସନ୍, ଆପଣ ଯଦି ଅଲଗା ଅଲଗା ଜାଗାରୁ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍ ବଲେ କହେବେ। କୁନ୍ଦୁରୁଟା ମୋର୍ ଫେଭରେଟ୍, କାଏଁଯେ କି ବହୁତ ହି ମାନେ ହେଲ୍ଦି ଆଉ ବହୁତ ସାରା ଭିଟାମିନ୍ସ, ମିନେରାଲ୍ସ ଭରି ରହିଥିସି। ତ ଏଇ ଦୁଇଟା ଜିନିଷ୍ କରବାର୍ ଲାଗି କହିଥିଲି ମିସେସ୍‌କେ ବଲେ ମୁଇଁ ଆଣିକରି ରେଡ଼ି ବି କରିଦେଲି। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ମୋର୍ ଅସଲି ଜିନିଷ୍, ମୋର୍ ବ୍ରେକଫାଷ୍ଟ। କାଲି ରାତିରୁ ବତୁରେଇ କରି ରଖିଦେଇଥିଲି ବଲେ ମୁଗ୍‌ଟା ଗଜା ହେଇଯାଇଛେ, ଆଉ ମୁଁଫଲି ବି ଭଲସେ ଫୁଲି ଯାଇଛେ, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ନାକଚଣା ବି। ଆଉ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ଧନିଆ ଆଉ ଟିକେ ଟମାଟୋ ମିଶେଇ ଦେଲେ ମଜା ଆସି ଯାଇସି, ଆଉ ଟିକେ ଲେମ୍ବୁ। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ମିଶେଇଦେଲି, ଏଇଟା ମୋର୍ ବ୍ରେକଫାଷ୍ଟ ଲାଗି। ସକାଳୁ କିଛି ତେଲିଆ ଜିନିଷ୍ ତ ନାଇଁ ଖାଏ, ଛଣାଛୁଣି ଖାଇବାଟା ମତେ ମନା ହେଇଯାଇଛେ। ମାନେ କେହି ବାହାରିଆ ଲୋକ୍ ମନା ନାଇଁ କରି, ବଟ୍ ଜଷ୍ଟ ମୁଇଁ ଖାଲି ଟିକେ ହେଲ୍ଥ କନସିୟସ୍ ଅଛେଁ ବଲିକରି ଆଉ ନାଇଁ ଖାଏବାର୍ ନା। ଏସବୁ ଜିନିଷ୍ ଖାଇଲେ କାଣା କି ବଡ଼ି ଲାଗି ଭଲ୍ ବି ଏ, ହେଲ୍ଦି ବି ଲାଗୁଛେ, ଆଉ ବହୁତ ଫିଟ୍ ଲାଗୁଛେ, ଆଉ ଏନର୍ଜେଟିକ୍ ଲାଗ୍ସି। ସୋ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଏବେ ତ ନାଇଁ ଖାଏ, ରେଡ଼ି କରିଦେବି, ପ୍ୟାକ୍ କରି କରି ନେବି, ଆଉ ଆମର୍ ଅଫିସ୍‌ରେ ଖାଇବି ଟିକେ ଟାଇମ୍ ହେଲା ପରେ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ। ମୋର୍ ଟିଫିନ୍ ଡବାରେ ପ୍ୟାକ୍ ହେଇଗଲା, ଆଉ ଏବେ ମୁଇଁ ରେଡ଼ି ହେଇକରି ବାହାରି ଗଲି ଅଫିସ୍। ହିରୋ ଭଳିଆ ଦେଖା ଯାଉଛେ ନା ନାଇଁ ବୋ? ଦେଖନ୍, କମେଣ୍ଟରେ କୁହ ତ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, ଯାର୍ ଯେନ୍ତା ଇଏ। ତ ଅଫିସ୍ ପହଞ୍ଚି ଗଲି। ଅଫିସ୍ ଭିତରେ କେହି ବି ଭିଡ଼ିଓ ସୁଟ୍ ନାଇଁ କରବାର୍ କଥା, ପ୍ରାଇଭେସି ରହେସି। ତ ସୋ ଆଜି ଆମର୍ ଡ୍ୟୁଟି ଓଭର ହେଇଗଲା, ଆଉ ଚାଲଲି ମୁଇଁ ଏବେ ଘରକେ। ହେକ୍ଟିକ୍ ଡେ, ହେକ୍ଟିକ୍ ତ ନାଇଁ, ସବୁଦିନ ନର୍ମାଲ କାମ କରି କରି ଅଭ୍ୟାସ ହେଇଗଲାନା। ତ ଚାଲୁ, ଶାନ୍ତିରେ ପଲେଇମା। ଆଉ ଆଶା କରୁଛେଁ ଭିଡ଼ିଓଟା ଆପଣମାନକେ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା, ତ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ ସେୟାର ଟିକେ କରିଦେବେ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ।